اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے، جمعہ بازار چ ہوئی گئی ہے لڑائی۔ اللہ خیر، اللہ خیر جی۔ اوہ۔ اللہ خیر ہی کرے جی۔ اتھا انہاں کم چلا گیا مکیاں اور تپیاں تک، بچ بچا ہوئی گیا، چنگی گل ہے، نہیں تاں حالات خراب ہی لگنے۔ عوام ہن ساری متوجہ ہوئی گئی ہے اسے طرف۔ بازارے چ ہوئی ہے لڑائی، عوام بچ بچا کرائی ہوڑیا۔ خان حضرات کوئی آپس ہی لڑی گئے سن۔ کیا ہویا سی؟ بچی گئے نا؟ چھڑاوا کرائی ہوڑیا نے؟ تے کلو بھنڈی پچھا جناب۔ چھڑائے نے کونی؟ آدھا کلو بھنڈی پچھا جناب، 150 روپیے پچھا یعنی کہ۔ اچھا، 150 روپیے پچھا لڑائی ہوئی گئی۔ پر لڑائی ہوئی گئی جناب۔ اجا بڑا کم ودھ سی، پٹھان لوک ہے، یہ سر کھولی رہنا ہی نہیں۔ 150 وصول ہویا کونی ہویا؟ اس کی جناب سمجھانے آ پیا تو الٹا ہور پوہا ہونا پیا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت اک ہور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہیں۔ امید کرنا ساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ اگر ساں کی موسم نی اپڈیٹ دیاں تو موسم اس ویلے جیہڑا ہویا ہونا، او گرمی والا ہویا ہوا۔ جھڑ بھی اچھنے پے، پر ہے کہ جیت ہونی پی ہے سورجے نی۔ تو بارش جسا بھی ہونی نا، او راتی ہونی ہے، پر دیہاڑی بھڑاس اتنا زیادہ ہوئی جانا کہ باہر نکلن نہیں ہونا، باہر منہ سیدھا نہیں ہونا۔ اگر سیدھا کرو نا تو پڑھنا کہ نہیں، تو سیدھا کرو، سیدھا نہ کرو۔ تو باقی نال ہی ساں ساڑے گرائیں نا ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی ساڑے گرائیں نا۔ باقی اج جمعہ، سب سے پہلے ساں کی جمعہ بہت بہت مبارک ہوئے اور ساڑی دعا ہے کہ فوت شدگان جتنے ہیں اللہ پاک انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس ویلے شفاعت نصیب فرمائے۔ نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے میں آئی گیا خادم آباد بازار۔ نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے عوام آئی رہی ہے ارد گردے محلیاں وچوں۔ موٹر سائیکل اساں اپنا برانڈے نے نیچے کھلایا، حالانکہ ضرورت کونی سی، کیاں کہ دھوپ سی اج نی۔ باہر چڑھے ہوئے جھڑ، رش بھی کافی زیادہ ہے، گڈیاں تے موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل ہوئے ہوئے، تے موٹر سائیکل جا اساں کھلایا نا، او پار برانڈے ہی کھلایا، کیاں کہ اتھے اگے گڈیاں کھلتیاں سن تے راستہ اساں کی نہیں ملی رہیا سی، تے اتھے کوئی اوکھا سوکھا راستہ ملیا۔ تے سو اساں موٹر سائیکل اپنا اتھے ہی کھلایا، تے باقی اگے اساں بوٹے نے نیچے چیک کیتا، اتھے بھی کافی زیادہ رش سی، اتھے تے موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل ہویا سی نا۔ چاہے دھوپ ہوئے، چاہے سایہ ہوئے، تے عوام اپنے موٹر سائیکل اور گڈیاں چھاواں ہی کھلانی ہے، کیاں کہ انہیں پتہ ہے کسا ٹائم بھی دھوپ اچھی سکنی ہے، اور اگر دھوپ نہ بھی ہوئے نا، تے بھڑاس اتنا ہونا جس کی وجہ سے موٹر سائیکل گرم ہوئی جانے، اپر بہن نہیں ہونا ہے۔ تے باقی انہاں گلاں کی چھوڑو، تے جلنے آں مسجد جمعہ پڑھنے واسطے۔ باقی ساں بازاراں نی صورت حال چیک کری کنو، عوام آئی رہی ہے جمعہ پڑھنے واسطے جامع مسجد خادم آباد۔ تے راستے نی ساں صورت حال چیک کری کنو، جتھوں تساں پتہ چلی گیا ہوسی کہ راتی ہوئی ہے بارش، جس نی وجہ سے راستے ہی کھلتا ہوا پانی۔ السلام علیکم، ساں کی مبارک ہوئے۔ جس جگہ نی میں گل کری رہیا ساں کہ بوٹے تھلے کھلتے ہوئے موٹر سائیکل، اتھے اساں کی جگہ کونی ملنی ہے۔ روزانہ ہی اساں کی جگہ ملنی ہے، تے اج اساں کی جگہ اتھا کونی ملنی ہے۔ تے باقی اگر ساں کی جمعے سوں پہلوں بازاراں نی صورت حال چیک کراواں، تے اس ویلے اساں کی بازاراں اچ ایک بندہ وی نہیں نظر اچھن گیا۔ بازار اس ویلے بالکل لگا پیا، عوام اساں کی نظر ہی نہیں اچھن گئی ہے۔ تے جیسے ہی جمعہ ہویا نا، تے بازار اچ عوام ہی عوام، عوام ہی عوام ہوئی جاسی ہے، اور پیر رکھنے نی جگہ نہیں ملن گئی ہے۔ آہستہ آہستہ عوام آئی رہی ہے جی، نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار اچ، اور ہن رش ہونا جانا ہے بازار اچ۔ ساں کی ہن تھوڑی بہت عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اجے سٹارٹنگ ہے، جوں جوں ٹائم گزرسی نا، تاں بازارے چ ہوسی ہے مین رش۔ اے بازارے ساں صورت حال چیک کرو، جمعہ ختم ہونے سوں بعد ہن آہستہ آہستہ بازارے چ رش ہوئی رہیا۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ اللہ شکر، سب تو بہترین۔ جمعہ مبارک ہووے۔ کام کر رہے ہو، اللہ تساں کی خوش رکھے۔ آمین، جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ راشد بھائی، کیا حال ہے؟ جمعہ مبارک۔ خیر مبارک، ساں وی مبارک ہووے۔ خیر مبارک، ساریاں ولایتیاں سلام۔ انٹرنیٹ کونی جاری تھی کچھ عرصہ، بند کری ہوڑیا نے۔ اسپیشل سلام بھائیے ہمارے نکے، big up my younger brother Carter. جزاک اللہ، شکریہ۔ ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ارے تو اچھو مارکو چکر، کونی آئے ہو؟ ملاقات ہوئے گی نا، ملاقات ہوئے گی، جمعے ہی ملاقاتاں ہوئی جانیاں۔ ملک صاحب، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ خیر مبارک جی۔ اے مہینہ پہلا اٹھویں نا جمعہ انشاءاللہ۔ اور سناؤ جی؟ اللہ شکر، اللہ شکر۔ ٹھیک ہے۔ بہترین۔ ہور جا کری کیوں؟ جی، جی۔ موسم سوہنا لگدا سب، ہاں، ٹھیک ہے جی۔ بارش ہوئی گئی ہے نا؟ بڑا شکر ہے مالک، جی۔ بڑا مالک۔ اچھا، ساتھ ہی بازاراں چ ہوئی گیا رش، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تا جمعہ بازار وچ، اور ہر طرف ساں کی رش ہی رش، رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اور اے رش ساں کی بڑے بازاراں تک نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اتھا پیر رکھنے جگہ نہیں ملی رہی ہے، اتنا زیادہ رش ہوئی گیا ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے، خیر مبارک، ساں وی مبارک ہووے۔ وعلیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ بہترین۔ کدوں آئے ہو؟ ہفتہ ہوئی گیا۔ ہفتہ ہوئی گیا؟ ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ پورا اندر ہی رہے ہو، باہر نہ نکلتے۔ اور ہر طرف رش ہی رش، رش ہی رش، اور عوام ہی عوام ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ یہ بازارے چ ہن رونقاں لگنا شروع ہوئی گئیاں، عوام آئی رہی ہے۔ نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار وچ۔ تے گیدرنگ تساں صورت حال چیک کری، تساں کی ہر طرف رش ہی رش، رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تے جمعے چ یو کے والیاں نیاں ملاقاتاں بھی ہوئی رہیاں، کیاں کہ نیٹ بند ہویا، جس نی وجہ سے انہاں نے رابطے نہیں سن ہونے۔ تے اتھے ملاقاتاں کری رہے، گپ شپ کری رہے، دعا سلام کری رہے۔ تے باقی ہے کہ گڈی ہن پئی گئی ہے بازارے وچ، سمٹیا نہیں، نہ ہن اچھی سکنی ہے تے نہ ہی جائی سکنی ہے۔ ہن اس ویلے ہی جائی سکنی ہے، جس ویلے راستہ کلیئر ہوسی ہے تے اسی موقع ملسی ہے اگے جانے نا۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو، جمعہ بازار نیاں رونقاں، پیاریاں رونقاں لگیاں ہوئیاں جی جمعہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ عوام آئی رہی ہے، دعا سلام کری رہی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ سر ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ تیاری ہے کرانی؟ چلو صحیح ہے۔ ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے ساڑے شہر خادم آباد نی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ بہترین۔ اور سناؤ؟ جمعہ مبارک ہووے۔ ارے جائی رہے ہو؟ اچھا نا جانے۔ تے سارا جاسو۔ اے میرا تھا یار۔ تو انشاءاللہ ملاقات ہوسی پھر انشاءاللہ۔ تے باقی نالو نال تساں چیک کرو جی بازاراں نیاں رونقاں، ملاقاتاں وغیرہ بھی ہوئی رہیاں عوام نیاں، ایک دوسرے کی مبارکباد دے رہے جمعے نی۔ تے باقی رش تساں صورت حال چیک کرو، بنے بازاراں تک تساں کی رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش۔ بازاراں تک تساں کی رش ہی رش، رش ہی رش نظر آئی رہیا ہے۔ بہت ہی زیادہ عوام جی، بہت ہی زیادہ عوام۔ ابھی تساں صورت حال چیک کری کرو کہ عوام آئی رہی ہے جمعہ پڑھی تے۔ موٹر سائیکلاں اور گڈیاں، کیاں کہ اکثریت بندیاں موٹر سائیکل گڈیاں اپنے اس طرف کھلائے ہونے۔ تے اے ہے کہ اتھے کنارہ ہونا تے عوام جمعہ پڑھنی نا، تے فیر موٹر سائیکل اور گڈیاں کھڑنی تے بازارے وچ ہوئی جانا رش۔ بہت ہی زیادہ رش۔ تساں کی ہر طرف رش ہی رش، رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ جوں جوں عوام اچھنی جانی ہے تو روڈ اور زیادہ بزی ہونی جانی ہے۔ اے رش صورت حال صرف اس طرف ہے، فرنٹ والی سائیڈ ہے، لیکن تساں ادھر اچھو تو ادھر تساں کی رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ دو طرفاں رش ہے جی، اگے تساں تکو اگے رش ہے، پچھے تکو پچھے رش ہے، کھبے تکو کھبے اور سجے تکو تاں سجے رش ہے۔ عوام ہی عوام تساں کی ہر طرف نظر ایسی ہے اور اے عوام تساں کی نہ صرف مین بازار ہی نظر ایسی ہے، تساں بازار ہی گزری تے اگے بھی چلے جاؤ تو ادھر تساں کی عوام نظر ایسی ہے۔ اور سٹل اجا عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار۔ عوام اجا رکی نہیں ہے، سٹل عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار۔ گیدرنگ تساں صورت حال چیک کری نا، سٹل بازار بزی ہے، مصروف ہے، عوام سی آئی رہی ہے، جائی رہی ہے۔ جیہڑی عوام پہلوں آئی آ، او تاں گزری گئی آ، پر جیہڑی ہن بعد عوام آئی رہی آ، تاں اے ہن سارا رش اسے عوام ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش جمعہ بازار وچ۔ توڑ توڑ تساں کی بنے بازاراں تک عوام ہی عوام، عوام ہی عوام ملی رہی ہوسی ہے۔ اور سٹل اجا عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار وچ۔ اے تساں گیدرنگ نی صورت حال چیک کری کنو کہ بازار ہی کتنا زیادہ رش ہے جی۔ اور سٹل اجا عوام آئی رہی ہے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جمعہ مبارک ہووے۔ مبارک ہو جائے۔ اور صحت پاک ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کدوں آمد ہوئی ہے؟ ہن کے ترے ہفتے، بس ہن جانے ہیں۔ اچھا، ہن تیاریاں ہوئی گیاں۔ بس ہن۔ ہور سناؤ؟ شکر اللہ پاک۔ ٹائم کیسا گزری رہیا؟ بس بس، بہت۔ بارش روز ہوئی جانی ہے نا؟ بارش چنگا ہوئی۔ ٹھیک ٹھیک، جزاک اللہ، شکریہ۔ مارے کدے چکر۔ اے گپ شپ ہوئی رہی ہے جی یو کے والیاں نی، ماشاءاللہ۔ اے ہے کہ جمعہ بازار وچ گپ شپ ہوئی جانی ہے، دعا سلام ہوئی جانی ہے عوام نی، ماشاءاللہ۔ ملاقاتاں تاں ہوئی جانیاں نا۔ اور سے جا۔ اور سٹل اجا عوام آئی رہی ہے جی، ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی بازار نیاں رونقاں۔ اے رونقاں لگیاں ہویاں بنے بازاراں تک۔ عوام کری رہی ہے خرید و فروخت پھل اور فروٹ جی۔ عوام بزی ہے شاپنگ کرنے وچ اور بازار بلاک ہو گیا جی ٹریفک سو، رش سو۔ جدوں جمعہ لگنا تاں جمعے ہمیشہ رش ہونا ہے بازارے، جس نی وجہ سے ٹریفک ہونی ہے۔ جدھر جدھر تساں جاسو تو ادھر تساں کی رش ہی رش نظر ایسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ خیر مبارک۔ اللہ نا شکر۔ سٹل اجا بازارے چ رش ہے جی، تو باقی ماری صورت حال تساں چیک کری کنو کہ پسینے میں بھرن گیا، گرمی بہت ہی زیادہ آ، بارش تاں ہوئی سی، پر بارشاں نی وجہ سے تو کافی زیادہ ہوئی گیا۔ کیا حال ہے؟ جس نی وجہ سے اے صورت حال بنتی ہوئی آ۔ پسینہ چو چو جائی رہیا، گوڈیاں چوں اس ویلے چونا پیا پسینہ۔ کہ ساڑے شہر خادم آباد بازار نی تساں صورت حال چیک کری کنو۔ عوام آئی رہی ہے جی نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار چ، اور بازار چ شاپنگ کری تے عوام جائی رہی ہے گھراں کی طرف۔ اے تساں بنے بازارے صورت حال چیک کری کنو کہ بنے بازارے چ بھی تساں کی رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی، اور سٹل اجا عوام بازارے ہی موجود ہے، گپ شپ کری رہی ہے، دعا سلام کری رہی ہے اور خرید و فروخت کری رہی ہے۔ سٹل اجا بازارے چ رش ہے جی، عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے شاپنگ کری تے۔ اے تساں رش نی صورت حال چیک کرو کہ تساں کی بازارے چ اجا تک رش نظر آئی رہیا ہوسی، اور اے رش پتہ چلنا کہ اجا ہنے لگا ہے۔ اے جیہڑی صورت حال ہونی ہونی نا، او سٹارٹنگ وچ ہونی ہونی اے، پر اس ویلے اینڈ لگی ہوئی ہے، تو پر رش تساں کی اسے طرح نظر آئی رہیا ہوسی اے، جس شروع چ نظر آیا سی۔ السلام علیکم۔ جناب، شکر ہے، کیا حال، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، صحت پاک ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ تساں تو وسیم صاحب کو آپ کو مقابلہ نہیں لایا ہوا۔ نہ، نہ۔ چلو، ٹھیک ہو۔ اور سناؤ؟ سب خیریت ہے، سب ٹھیک ٹھاک جی۔ کدوں آمد ہوئی ہے؟ میں سر دو چار دن ہوئے، تساں تھوڑا تکڑا سننے لگے سر، سلام دیا ہے۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ اللہ پاک سوہنے کاروبار کی ترقی دے جی۔ آمین، آمین۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے۔ جمعہ بازار چ ہوئی گئی ہے لڑائی۔ اللہ خیر، اللہ خیر جی۔ او۔ اللہ خیر ہی کرے جی۔ اتھا انہاں کم چلا گیا مکیاں اور تھپیاں تک، بچ بچا ہوئی جا، چنگی گل ہے، نہیں تاں حالات خراب ہی لگنے۔ عوام ہن ساری متوجہ ہوئی گئی ہے اسے طرف کہ کیا ہوئی رہیا ہے اتھا۔ عوام گئی ہے انہاں کی چھڑانے واسطے۔ بازارے چ ہوئی ہے لڑائی، عوام بچ بچا کرائی شوڑیا۔ خان حضرات کوئی آپس ہی لڑی گئے سن، پتہ نہیں کس پر لڑے، اس گلے ناں کوئی نہیں پتہ۔ اے ہے کہ انہاں بچ بچا کرائی رہیا، ہن ساری عوام اتھا جائی کٹھی ہوئی گئی ہے اور انہاں آپس ہی راضی نامہ کرائی رہی ہے۔ لڑائی ہوئی سی ہے، تے ہن عوام واپس آئی رہی ہے۔ کیا ہویا؟ ہاں، کیا ہویا سی؟ بچی گئے نا؟ چھڑاوا کرائی شوڑیا نے۔ سب کیا حال ہے؟ اور جی اللہ ناں شکر، تساں سناؤ؟ جان پڑھائی ہوئے نے۔ نہ سا تک تکیا سی، سا گیا سو ہے۔ چلو جی، بچ بچا ہو گیا، یہ چنگا ہے۔ پھر پاک ٹھیک ہے نا؟ جمعہ مبارک ہووے۔ تے بازارے سا رش تکی کینو، سٹل اجا بازارے چ رش ہے، عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے، شاپنگ کری تے۔ یہ جو سا ہن لڑائی والی جا چیک، ہاں چیک، سلام تا اس جا کوئی ہن رش نہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ جناب۔ خیر مبارک، سوئی مبارک ہے۔ خیریت ہے۔ اللہ ناں شکر۔ خاص طور پر سارے انگلینڈ والے کی جمعے ناں مبارک ہے۔ خیر مبارک۔ اللہ پاک ساڑے کشمیر کی خیر کرے جناب۔ آمین، آمین۔ تے ساڑیاں دعاواں جناب ساریاں نال، جمعے نے وسیلے نال اللہ پاک ساریاں کی صحت دے۔ آمین، جزاک اللہ۔ تے ہور سب خیر ہے؟ گرمی ہے کونی؟ گرمی بہت زیادہ ہے، کیا ہوتا کوئی؟ ٹھیک ہے، پٹھان تک ہن بھڑی پئے جناب۔ چھڑائے نے کونی؟ آدھا کلو بھنڈی پچھا جناب، 150 روپیے پچھا یعنی کہ۔ اچھا، 150 روپیے پچھا لڑائی ہوئی گئی؟ پر لڑائی ہوئی گئی جناب۔ اچھا، بڑا کم ودھسی، یہ پٹھان لوگ ہے، یہ سر کھولی رہنا ہی نہیں۔ 150 وصول ہویا کونی ہویا؟ اس کی جناب سمجھانے آ پیا تو الٹا ہور پوا ہونا پیا۔ کہنا 300 کنسا؟ ہاں، ملک طالب ہور پھر غصے چ ہوئی گئے، انہاں آ چھوڑو ذرا دواں کی۔ پھر ہن چھوڑیا نے تے جناب میری فارم ہن ٹھڈا ہوئی گیا۔ ٹھڈا ہوئی گیا کم۔ چلو ٹھیک ہے، جزاک اللہ، شکریہ۔ باقی آگے ہو جاؤ، ہن کلیئر ہوئی گیا۔ جو اساں کی انہوں بالکل رش نہیں ملن لگا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے، جمعہ مبارک ہووے۔ اجی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے، ٹھیک، جزاک اللہ، شکریہ۔ تو نا جی ہن مڑی ریڑھی سیٹ کری رہے، سبزی جیہڑی گری گئی سی اس کی چائی تو مڑی ریڑھیاں پائی رہے۔ تو باقی بازارے سا صورت حال چیک کرو سا کہ بازارے چ رش اسے طرح نظر آئی رہیا سی جسا شروع سی، سٹل اجا بازارے چ رش، عوام آئی رہی ہے۔ جمعہ پڑھی تا اور جمعہ پڑھی تا جائی رہی ہے جی۔ تو باقی انہاں بازاراں کی رش تھوڑا گھٹیا ہے، اساں کوئی معلومات کرنے آں پھل فروٹ نی، کیلے نی اور سیب نی کہ کسے ریٹے ملی رہیا۔ باقی بازاراں کی رش مکیا جی، تیاری ہوئی گئی ہے گھراں کی طرف۔ جیہڑا اساں کی رش کوئی نظر آئی رہیا سی کہ آگے گڈیاں دو ہن کٹھیاں ہوئی گئیاں۔ بازارے چ رش مکی گیا تو اساں ہن تیاری کرساں گھراں کی طرف۔ اج نی ویڈیو جو کسا کسا میں وقت ہوئی گیا تا معافی۔ بہت جلد تمہاری خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دوستو اجازت، امان اللہ۔